Adiema mɔɔ ɛlɛtie me anzɛɛ ɛlɛnea me la, mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema maanle ne anu la, asoo ɛ nye die nwolɛ ɔ? Kyɛkyɛ. Menlie menli kɛ ɛ nye die nwolɛ. Na duzu ati yɛɛ nwolɛ nga nwolɛ bie a? Ka Nzema ne anwo bie a ɔde, na ɛle simanli. Ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Saa dedee na saa ɛ diema bie, anee ɛ gɔnwo bie, fa fon fɛlɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, edwɛkɛ muala mɔɔ ɛbaha ɛde ɔ nloa dɔ la, ɛnee ɛ nye mɔɔnle. Ɛnee mɔɔnle bie a wɔtɛkɛ zɛhae. Duzu ati ɔ? Sonla dɔɔnwo di maanle nu ngoangoa ne ala. Ɔdwu mekɛ bie bɔ a, mɔɔ bie fɛ adɔ aleɛ yeli bɔbɔ la, ɔnlɛ. Ɔdwu mekɛ bie bɔbɔ a, ɛzɛne bɔbɔ tɔ a, ɛwɔ sua ne azo ɛngola bɔkɔɔ. Ɔsiane ti a le kɛ ɛnɛ, ɛ sukuamɔfoɔ azie ɛzɛne la. Nzɔne ati yɛda mɔɔ yɛdie sua zo? Noko akee anwohyelɛ ne ɛme yɛ zɔhane a. Nzema mgbanyima, Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra, bɛdendɛ wɔ ɛde. Bɛdwazo bɛheha bɛ nwo. Na mekɛ ne ɛdwu la, saa ɛnɛ simanli la kola yɛbuke ɔ nloa yɛdendɛ a, ɛnee ɔkile kɛ ɔle Nyamenle ye tumi nee ye ɛlɔlɛ zo la ati ɔ. Anrɛɛ simanli ɛngola ndendɛ. Noko akee Nyamenle ne mɔɔ ɔbɔ sonla ko biala a, ɔbɔ ɛ boavolɛ la. Ɛhye ati yɛɛ ɛnɛ me nee dɔ wɔ, yɛkola yɛbuke yɛ nloa a yɛtendɛ. Ɛhye ati adiema mɔɔ ɛlɛtie me la, bɔ mɔdenle dɔɔnwo ko, buke ɛ nloa na ka Nzema amaneɛnwunlɛ ne mɔɔ ɔlɛkɔ nu la anwo bie. Mekɛ mɔɔ yɛto yɛ nye a, ɛnee yɛ nye ndɔ awie anyunlu la, ɛnee mɔɔ yɛka la mɔɔ kɔti ɛhale yɛ ti anu. Na ɛdɛŋkɛ mɔɔ Nyamenle mɔɔ bɔle yɛ la, sɔnwo ɔmaa yɛ amaneɛ nee yɛ atete mɔɔ yɛlɛfa nu la, mɔɔ kɔti ɛnrɛha zɔhane la ati. Ɛhye ati mɔɔ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua ye dehelɛ kɛ bɛla na bagyinla me gyakɛ anu na die me Nzema maanle ne sie aze. Na tɛ kɛ megyakyile me Nzema ne la, mevɛle me zunle, me nilinyane, me gɔnle, mengɔle sua mɔɔ nzɛ kɛ ɛnee meda me tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua medwu zo. Noko akee me Nzema ne boɛ duma ne ti mengo medwulile. Ɛhye ati mengulo kɛ me dehelɛ ko biala kɛhɔ amaneɛ nu. Na ati bɔ mɔdenle na tu agyakɛ na gyakyi wɔ gyima mɔɔ ɛlɛyɛ la, na kɔ Nzema azɛlɛ ne azo na kɔlie me mra nee me nlɔnra fi amaneɛnwunlɛ nu. Boni yɛɛ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema? Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɔnam kɛ tɛ wɔ pɛ yɛɛ bɛwole Nzema. Na ɔlua Mvavile abusua ne mgbanyima mɔɔ wɔ nu, nee wɔ nenya Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua, ye sunsume mɔɔ yɛ maa mema ta kan, aledwolɛ nee alehyenlɛ kɛ ye sunsume ne ɛrawolo wɔ, ɛhye ati ɛdoa bie ne gu nvɛi la. Na ebia ne anu noko mɔɔ ɛde la, Nyamenle babɔ nwo bane, aledwolɛ nee alehyenlɛ. Amaa wɔahola wɔalie Nzema ne wɔazie aze. Nzema yɛ nwo yɛ alɔbɔlɛ. Nea gyima gyima mɔɔ vinde yɛ sua zo ɔ, yɛ nyunlu le kɛ azɛlɛ anwo. Yɛde ngu nwo, noko akee yɛbia a yɛnnyia bie yɛmkpokpa. Yɛde nwolɛ nwo, noko akee yɛdi awula nyonle. Yɛde asikyilɛ nwo, noko akee yɛno yɛ tii nyonle. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, ɛlɛ gyima ɛyɛ na Nyamenle baboka nwo. Amaa Nzema amaneɛ mɔɔ ɛlɛkɔ nu amaa kɔti la, wɔayɛ wɔavi nu a. Nyamenle boka nwo na Nzema amaneɛ mɔɔ wɔ nuhua la, ɔhola ɔmaa ɛgyinla na ɛye Nzema ɛvi amaneɛ ne anu. Na mmaalɛ lɛsu, mgbavolɛ lɛsu, mgbanyinli lɛsu, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Ɔyɛ koonwu. Adiema mɔɔ ɛlɛtie me la, medwenle kɛ ɛdendɛlɛ mɔɔ melɛtendɛ la, melɛtendɛ biala zɛhae. Na dwenle kɛ Nzema, amgba yɛwɔ amaneɛ nu. Ɛhye ati yɛɛ maa melɛka zɔhane edwɛkɛ ne a. Ɛnea gyima mɔɔ ɛvinde Nzema la, yɛ mgbanyima ɛdo bɛ nloa nu nrɛleka. Ɛhye ati ɔlua zo ɔmaa Akyem, Nzandelɛ, Anwonla, Nvande, ɛlɛfa Nzema agyapadeɛ bɛava bɛaziezie bɛ nwo bɛ sua zo. Abolɛ duma nti yɛ mgbanyinli dekɛ, bɛngola bɛ nloa nu tɛ. Ɛnyia bɛfa ekyi bie bɛfa bɛmaa bɛ a, ɛnee bɛse yɛda wɔ ase. Ɛnee bɛlie bɛgua bɛ nwo, na bɛndwenle azuavolɛ ne anwo, na bɛadwenle mgbavolɛ mɔɔ ɛlɛfifi la anwo, na bɛadwenle sua muala ne mɔɔ maa bɛ sa kɔ bɛ nloa la anwo. Ɔyɛ alɔbɔlɛ Nzema. Nzema la bie ɛka o, na kenle nzu yɛɛ yɛbahola yɛaha yɛ edwɛkɛ. Na awie adie ɛ ne, na yɛanwu amaneɛ mɔɔ yɛlɛkɔ nuhua la, na yɛaboa yɛ a. Kenle nzu. Ɛzo a Nzema Kɔtɔkɔ, bɛlafe bie a, bɛdwazo, na mekɛ ne ala ɛlɛkɔ la. Aleɛ ɛlɛkye yɛdwo la, ɛnee mekɛ ne ala ɛlɛkɔ la. Yɛ nenya Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua la yɛammɔ ye abolɛ. Ɔhonle dedee ɔdwule Basam. Ɛhye ati ɔlua zo mɔɔ ɛnɛ gyima mɔɔ ɛvinde Nzema la ɛvinde a. Na ɛnga Nzema tɛ yɛ dabelɛ nu ɛ. Na ɛnga Nzema tɛ yɛ tebelɛ nu ɛ. Ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Ɛnee yɛ nli mɔɔ ɔka yɛamaa yɛ la ɛwu. Kɛkala yɛnyia awie mɔɔ ɛdwazo mɔɔ baha yɛaha bie yɛamaa Nzema maanle ne. Na Nzema azuavolɛ, boni yɛɛ bɛlɛyɛ a? Bɛlafe bie a bɛdwazo, na kɔlɛ ne ɛbu foa ne nsa. Bɛdwazo, na bɛheha bɛ nwo, bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛzoa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Na Nzema amaneɛ mɔɔ wɔ nu ala, amuala kɔsɔɔti azo ɛpɛ. Ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Ɔdwu mekɛ bie a medwenle Nzema maanle ne anwo a, ɛnee menyia mɔne. Ɔdwu mekɛ bie a medwenle Nzema maanle ne anwo a, aleɛ mɔɔ le aleɛ bɔbɔ la, ɔnyɛ me fɛ. Ɔdwu mekɛ bie na awie fɛlɛ me fi Nzema a, ɔka dedee ɔ nloa adɔ la, ɛnee menyia mɔne. Ɛnee mese nea anwu yɛɛ mɔɔ yɛvinde aleɛ a. Medeɛ medeɛ Nyamenle ne, ɔze kɛ Nzema yɛɛ ɔdi kɛ yɛfinde a, ɛhye ati yɛɛ ɔva yɛ ɔgua nane a. Na yɛanga kɛ yɛ mgbanyima ɛra yɛ abolɛ, na azuavolɛ ɛkpolo mɔne. Me diema mɔɔ ɛlɛtie me la, ɛ sa ka adwelie ɛhye a, bɔ mɔdenle send maa ɛ gɔnwo, na ɛ gɔnwo ɛsend ɛmaa ɔ gɔnwo. Na yɛ muala kɔsɔɔti yɛnwu ye kɛ, ɛnee yɛnlɛ mɔɔ ɔka yɛamaa yɛ, na yɛali yɛamaa yɛ a. Ɛhye ati yɛɛ Ɛdɛnkɛma Nyamenle ne, nee yɛ nenya Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, nee Nvavile abusua mgbanyima bie mɔɔ dɛnla aze ɛdwenle kɛ ɔhia kɛ Nzema banyia kamavolɛ maa le Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Ɛhye ati, adiema mɔɔ ɛlɛtie me la, bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛva yɛ anwosesebɛ yɛzoa nrenya, na Nzema noko ɛyɛ kalabanlea. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema la, Queen of Nzemaland yɛɛ bɛde ɔ ne la. Alɔbɔlɛ nee nyane ɛlɛku me kpalɛ. Alɔbɔlɛ nee nyane ɛlɛku me. Na ɔyɛ me fɛ noko kɛ mele Semanli, na melɛdie medi kɛ mekɛ bie badwu, Nzema bava ye ɛdanlɛ kpalɛ. Yeahɛda ɛkɛ bie. Yɛ muala kɔsɔɔti yɛzunlɛ ayɛ ɛzelekɛ, ɔlua yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la duma nu. Na Nzema koyɛlɛ eku mɔɔ bɛgyi kpundii kɛ bɛsua Tumivolɛ Awulae Kaku Aka la duma nu ti, Nzema bayɛ kalabanlea. Adiema, mmamaa adwelie ka ɛ ngoa ase asɛm. Ɛnyia ye a, fa maa ɛ gɔnwo ɔde. Na Nyamenle bayila ɔ.